Ti fütake wingkul, fey mu fey mülerkey kiñe füta filu. Feychi filu fey ta Trengtreng pingekerkey. Lafken mu kay, inche lafken mu mülekefuy kiñe filu, feyti filu fey Kaykay pingekefuy. Mapuchengeiñ, pichi wentru. Mapuchengeiñ, pichi wentru, rume kümey ñi kintungeael taiñ ngen ta iñchiñ. Mari mari kom pu pichike domo. Mari mari kom pu pichike wentru. ¿Chumlefuymün? Iñche kafey tremolen, ngelay dungu. ¿Ngelay dungu? Feley, küme dungu ta. Bien, pichike lamngen. Como conversamos la clase pasada, ¿recuerdan? Estuvimos hablando de nosotros los mapuches, que aparte de tener miles de años de existencia en nuestro mapu, también tenemos una cultura, una cosmovisión, una filosofía de vida que es propia de nosotros. ¿Feley? ¿De dónde venimos los mapuches? ¿Cómo se formó nuestro mundo? ¿Alguno de los que está acá saben de dónde venimos según lo que nos han enseñado? ¿De dónde venimos según lo que nos han enseñado? Bien, necesito dos voluntarios o voluntarias que realicen una investigación sobre la creación del pueblo mapuche, para luego esa información compartirla aquí con sus lamngen del curso. Iñche, lamngen. Iñche kafey. Recuerden que los ancianos saben mucho. A ellos pueden preguntar. Y no olviden de saludarlo en nuestro mapudungun. Esto va a ser un poco difícil, Ayinray. Sí, Nahuel. Mientras más tiempo pase sin que sepamos, más difícil será, porque no siempre nos preocupamos de nuestra cultura. Tienes razón. Entonces te espero en la mañana, Nahuel. En la noche le preguntaré a mi abuelo. La creación del mundo conocerás, muchas historias aprenderás. Sabios de mi pueblo las relatarán. Otra visión del mundo descubrirás. Mamá, ¿dónde está el abuelo? Necesito conversar con él. Ya es tarde, hija, debe estar en el fogón. Mari mari, pichi malen Ayinray, wangku püle. Mudaytuafimi, Ayinray. Yoko. Kümey tami muday tati, laku. Feley may. Laku, necesito preguntarle por la historia del origen de nuestro pueblo. No sé por dónde empezar, laku. Qué bueno que quieras saber de esto, mi niña, porque ya poco nada se sabe de esta historia. Pero no vas a encontrar nada escrito, porque en nuestro pueblo nuestras historias son habladas. Lo único que tiene que hacer es salir al camino, caminar, caminar, y cuando encuentre alguna persona, es detenerse y escuchar. Vaya, vaya, mi niña, con respeto y cuidado. Conozca el corazón de tu pueblo mapuche. Mari mari, lamngen. Mari mari, lamngen. Me atrasé un poco. No importa. Qué bueno que llegaste bien. ¿Y si no encontramos a nadie en el camino? Yo confío en mi abuelo. Si nos dijo que camináramos, eso haremos. Este lugar es maravilloso, Nahuel. Nawel, mapuchengeael, müley ñi yamngeael ñuke mapu. Lelinge. Nawel, fütra wentru, küme adkülelu. Este lugar es maravilloso. We, mari mari. Mari mari. Mari mari. Iñche Elena Colihuinca pingen. Fey ta püle pepelafiñ pipen tati, fey mu trekakünun tüfa püle. Küme yawimu ka. May. Kümey, ¿kamapu küpaymu? May, kamapu küpaymu. Fey ürke. Qué bueno que la encontramos. La andábamos buscando. Dew ta pemun ka. Küme dungu pu. Ñaña, ¿y por qué estoy en este lugar y con esta vestimenta? Todas las mujeres mapuche se ven linda con esa ropa. Yafü, fey ta ta yafü tati. Re famngechi ta tukungekelay. Fey ta mu ta yafüluwki ta che. Küme miyawki. Wesake kürüf ta famngechi famtripaki. Fey mu, femngechi mu, fey ta adelkawki ta domo. Kiñe piam ta kuyfi, tuntentuchi ta tripantu mew, fey tachi mapu mu ta chem no rume ta ngekelafuy. Chem no rume. Chem no rume. Welu pültrüpültrül reke kürüf mu mülekerkefuy ta fentren pu püllü, fentren püllü. Fey mu ta mülefuy ta ka Ñidol püllü. Fey ta ñidolkülelu, fey ta chem pin ta kisu, fey ta kom feyentun. Welu feyti pu konalelu reke, fey ta ayülayngün. Fey mu fey ta trawüluwingün, rumeñma ta wesalkaleiñ pingün, iñche ta feyentuwelayafiñ tati ñidolkülelu pi. Ka ngütramkay tie püle fey ta, iñche ta ka feman pi. Feypime fey tati Ñidol püllü. Femlu fey ta lladküy tati ñidolkülelu, longkolelu tati. Rumeñma ta lladküy. Trawülafimi pingey ta kiñe. Kom trawülafimün tati pu. Iñche ta dunguafiñ engün pi. Fey ta trawülngeyngün kom. Welu ka müley fey ta feyti feyentuno, iñche ta amulayan, feyentulayan pi. ¿Chumal am iñche re feyentulealu müten? Iñche ta ka ayün tañi mandayal pi. Fey ta kom wimakangey, kisukentu mentron tati, fey ta pünokangey, tofkütungey, rumeñma fentrenngelu am fey ta kiñe fütra mentroleyngün tati fey. Fey wüla fey ta ka kiñekentu ta lefmawingün, kiñekentu ta fey ta mül rünayngün reke ta famngechi mapu. Fey mu fey ta tripay tati fütake wingkul tati. Fey mu ta tripay ta fütake Fewla ta degiñngetuyngün ta kiñeke. Fey mu fey ta rakiduamkülewey tati Ñidol pi, fey ta adkintuy famwechi. Kintuy llemay ta, chem am müleay ta mapu mu pi, wellilelayalu, wellilelayay pi. Fey ta perumey ta kiñe pichi wangülen, rumeñma ashentuwkülen, famwechi pültrülelu reke tati. Fey, fey ta nümefi famwechi, fey mu fey ta ashelkafi, sofafi reke tati, dewmafi kuwü mu. Fey ta llangkünagkünupafi ta mapu mu. Llangkünaglu reke fey ta we, fey ta müleay ta mapu mu, puay ta tüfey pi. Fey ta pichintu ta tranalewe. Fey neperumelu fey ta adkintuy tañi wallon mu, allfüy tañi namun, re kura mu ta pünoyawlupay tati, mollfüy. Wiñokintulu fey ta, feyti chew ta müley tañi mollfüñ, fey ta llegi kachu, karüy ta kachu, wiñokintuy, karüley kachu, amuley, amuley, ngümaley tati, ka llangkonagküley tañi külleñ. Fey ta wefi ta kachu, wefi ta anümka, apoley, wiñokintulu doy apoley ta anümka mew. Fey ta küyen engu ta antü, mür tati trawüyngu, ngütramkayngu, fey ta rume kisuley tati pichi malen, fey ta amupe kiñe pichi wentru pi. Fey ta dewmayngu kiñe pichi wentru. Feyti küyen fey ta ñuke tati, antü fey ta chaw, fey ta ütrüfnagkünungepay tati pichi wentru, ka femngechi ta epeyangotufi. Fey ta adkintuwlu engu, fey ta rumeñma fentrentu reke ta kimuwlu kechi poyew femiw. ¿Y aquí se acaba toda la historia? ¿Qué pasó con estos primeros mapuches? Esa es otra historia. Amuleay tamu rüpü, inayafimün, fey ta ka mülele che kintuafimün, fey ta ka ramtuafimün, ka tripayay, ka elungeaymün ta dungu. Fewla fantepuy müten. ¿Estás cansada, Ayinray? No, todo lo contrario. Apurémonos, que hay harto que saber. Alcánzame, Nahuel. Ayinray, espérame. Kiñe man piwke mew kay, kiñe man piwke mew kay, pewkayal kay, pewkayal kay, piwayiñ kay, kom eymün mülelu, kom eymün mülelu. Qué grande es la fuerza de los espíritus. La creación del mundo mapuche es maravillosa. Wangülen y Weche Wentru son jóvenes muy importantes. Nahuel, ahora quiero aprender mucho más de nuestro mundo mapuche. La creación del mundo conocerás, muchas historias aprenderás. Sabios de mi pueblo las relatarán. Otra visión del mundo descubrirás. Ayinray, Ayinray, llegamos. Es por acá. Nunca había visto con calma la fuerza del mar. Y eso que siempre hemos vivido aquí. La creación del mundo, conocerás muchas historias, aprenderás. Sabios de mi pueblo las relatarán. Otra visión del mundo descubrirás. Nahuel, ¿quién será esa persona? Tranquila, Ayinray, quizá es la persona que tenemos que encontrar. Iñche Joel Maripil, y los estaba esperando, así como espero el sol en cada mañana. Mari mari, peñi. Mari mari. Mari mari, lamngen. Mari mari. Es un gusto conocerlo. Qué bueno que nos encontramos. Ya veníamos un poco cansados. Bueno, niños, yo les contaré la historia que buscan. Todo esto que ustedes ven ha demorado millones de años en crearse. Todo lugar que vemos, en que caminamos, ha surgido del trabajo de la Madre Tierra. Todo tiene vida, lo grande y lo pequeño. Yo les contaré la historia que buscan. Pu weche, tüfa mu ta müli ko ka kiñe wingkul müley, trawüley engün. Kiñe dungu nien, eymün ta kimafimün fewla. Rüf ta kuyfi triparki lafken. Kom tüfachi mapu apolki ko mew. Mülekefuy fütake wingkul pingi ta tüfa, fey ti fütake wingkul, fey mu fey mülerkey kiñe füta filu, feychi filu fey ta Trentren pingekerkey. Fey ti mapu kay, fey ti wingkul, ka fey femngechi üy niekerkey, Trentren pingekefuy fey ti wingkul. Lafken mu kay, miñche lafken mu mülekefuy kiñe filu, fey ti filu fey Kaykay pingekefuy. Fey mu fey ti tañi ad kawell rekelekefuy, fey niey müpü ka ñi longko müten fey filu rekele. Kiñe antü Kaykay filu ayürkey ñi kom che, kom mongen mapu mu mülelu ñi apümafiel. Fey mu fey lafken nga tripayay pirki. Fey mu fey tripay ti lafken, kom mangiy tüfachi mapu, apolfi ko mew mu. Tañi layael pu che, pu üñüm, kom mülechi tüfachi mapu mew. Ti Trentren kay, fey ayürkey ñi felenoael dungu. Fey mu feypirkefi kom che, fey küpayaymün, triparkeay lafken ta tüfa, kom wechuaymün tüfachi wingkul, fey mu fey montuaiñ tüfa, pirkey Trentren. Fey mu fey kom pu che küparkey, lefkülen küparkey, küpalerkeyngün iyael, kom küpalerkeyngün tañi iyael, kom tañi mongeleael engün ka, filu, fill üñüm, ifuntu, waka, kom wechurkingün fey ti Trentren mu. Fey mu fey tripalu dewma ti lafken, fey mu fey trüngpikünumekey ti Trentren. Fey mu fey petu wüdalu mapu yengu, fey mu wechualu mapu tati. Fey mu fey ella pun dewma, puni dewma, fey ti Kaykay, fey ayüwlu reke femi, fey kay, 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 kay pirumi. Fey mu fey ti Trentren, ka fey kay trünpikünumekey mapu. Fey mo fey wechulingün wenu ti pu che. Kom ti pu wingkul mülechi, müleyekepelu wingkul, kom wechuyngün, fey mo fey montuy ti pu che. Ti müley ñi müleael müten ñi üy ñi pinoael, porque wechulu kam filu, trapial, fill üñüm wechulu, fey mo llükakey ñi chep, fey ti trananaglu kay, fey mo fey trananagi ko mew, fey kiñeke fey challwakünuwingün. Femngechi femi kuyfi dungu. Fentren dungu rupay ta kuyfi, iñche petu kimniefiñ tati fütakeche kam feypikelu. Meli che müten monturki tüfa mew, fey epu fütakeche ka epu weche. Fey ti montulu tüfa yengün, fey ti epu weche, fey mo fey wiño yallüturki pu che, kom che ta iñchiñ mülelu ta tüfa. Fey ti pu fütakeche kay, fey mo fey engün fey wülniyngün kimün chumngechi ñi amuleael ta dungu, chumngechi ñi inangeael ta inarumen dungu. Femngechi mu ta kimniefiñ ta dungu ta tüfa iñchiñ. Fey ti pu kakeche kay ka wingkul mu wechulu, ka Trentren mu wechulu, fey kimngewelay chew ñi rumen. Layngün chi, mongeyngün chi, welu iney rume kimlafi feychi dungu, chumngechi ñi felen yengün. Aquí hay dos fuerzas tremendas que nos permiten vivir. Y claro, esa es la fuerza también que nos permite estar unidos hoy día y de ir aprendiendo y de hacer bien las cosas, ojalá no equivocarnos. Sí, para ordenar la vida en la naturaleza y en las personas. Claro, y esta Madre Tierra nos protegerá y nos entregará la sabiduría que realmente necesitamos. ¿Y qué pasó con los sobrevivientes de esta lucha? Bueno, sigan su camino. Más allá conocerán esa historia. Ahora lo único que quiero saber es qué pasó con los ancianos y con los niños. Oye, Ayinray, ese Trentren y Kaykay se dieron fuerte en la batalla. La gente debió escapar hacia los cerros. Yo habría hecho lo mismo. Además, le tengo miedo a las culebras. Sí, sí lo noté, pero aquí era la fuerza de la tierra y el agua ordenando el mundo. Feley, pichi wentru, feley. Fachantü doy kimimi wiya reke. Inange tami rüpü. Kintu rüpünge. ¿Qué pasaría con la familia de los dos ancianos y los dos niños? Bueno, sigamos nuestro camino, Nahuel, y seguro que lo sabremos. Rakümchi newen mapu. Müley ñi yamngeael. La creación del mundo conocerás muchas historias. Aprenderás, sabios de mi pueblo. ¡Ayinray! Espera, no hay peligro. ¡Ayinray! No era una culebra, Ayinray, era solo una rama. ¿No ves que es solo una rama? Disculpa, Nahuel, creí que era una culebra. Aquí encontraremos lo que andamos buscando, Nahuel. ¿Quién sabe, Ayinray? Hasta ahora hemos tenido hartas sorpresas. Ahora lo único que quiero saber es qué pasó con los ancianos y con los niños. Estamos cerca, Nahuel. La creación del mundo conocerás, muchas historias aprenderás. Sabios de mi pueblo las relatarán. Otra visión del mundo descubrirás. Mari mari. Mari mari. Faw mew müley fillke kimün, pichi wentru. Ñawaymi, yamaymi tami pu wünen. Estoy segura que estamos cerca. Eymi fentren newen, weychafengeymi. Kuñiwtukuwaymi. Ven, Nahuel, te dije que era por acá. Mari mari, lamngen. Mari mari. Mari mari, lamngen. Mari mari. Los estaba esperando, lamngen. Kümey may tamu akun. Pichikeche. Akulün wichan aliwen. Wichan? May, akulün. Chali, chalikünufi. Mari mari. Mari mari. Mari mari. Wangkutufi, wangkutufi. Eymi ka wangkutufi. Ürkülepelaymün. Chi matetuay. Este es el regalón guardián. Paplepan. Él también le gusta escuchar historias. Y entonces, después de la batalla de Trentren y Kaykay, ¿hubo sobrevivientes? ¿Y qué pasó con esos sobrevivientes? Femngechirke llemay, pu pichikeche. Rupalu feytichi fütra mangin, pingey, kewalu ta Trengtreng engu Kaykay, fey ta meli che müten monturke pingey, epu füchakeche ka epu wechekeche, kushe engu fücha pingerke. Feychi wechekeche, fey üllcha engu weche pikiyiñ ta iñchiñ mapuchengen. Fey engün ta meli che reke ta montuy, rupalu feytichi fütra mangin. Fey engün ta meli che reke ta montuy. Feytichi epu fütakeche kay, fey ta fentren kimün ta nierkingu fey engu, fey kam fücharkerkelon kusherki kafey. Fey ta fentren kimün ta nierki, fey ta wülnierkelu feychi kimün, feytichi epu wechekeche ka montulu. Feymu ta meli ta monturkingün, femngechi ta amulerkealu taiñ mongen ta iñchiñ, afürkenolu ta iñchiñ taiñ mapuchengen, feymu ta meli monturkingün. Fey ta welu müte kimlayngu feyengu ka, fey kam wechelerkelu. Feymu ta müli ta feytichi epu fütakeche, ka fey ta wülnielu ta fentren ngülam, fentren kimün. Fill kimün ta müli taiñ mapuche mu ta iñchiñ. Müli ta palin, müli ta koyag, müli ta machitun, müli ta ngillatun, müli ta eluwün dungu, müli ta kamarikun, müli ta mafün. Fill ta müli ta iñchiñ püle tañi mapuchengen. Feychi kimün ta nerkingu feyti epu fütakeche, feymu ta wülneturkelu feychi kimün engün. Wechekeche ta llownerkelu, ka feyengu ta nerpule ta püñeñ engu, fey ta ka femngechi ngülam ta wülnerkelu. Wechekeche, fey ta piwiyiñ nga, fentren püñeñ ta nerkelu engün. Domo ta rumeñma ta falirki ta iñchiñ mapuchengen, fey ta yenerkelu kom ta dungu, wünelu mu, ruka mu, nerkelu kam püñeñ, fey ta kimelnerkelu ta pu püñeñ, ngülamkaniefilu, eluniefilu ta kom kimün. Lamngen. Lüflaymi, areli ko. Feymu ta fey fewla llemay feliyiñ iñchiñ taiñ mapuchengen, rumeñma ta trokitunekefiyiñ feytichi meli che. Llellipun mu kam üytukelafiyiñ, fill mu ta üytunekefiyiñ feytichi meli che, feymu kam feyentuletulu ta iñchiñ. Ngillatun mu ta Elchen Kushe, Elchen Fücha pikiyiñ ta ngillatun. Elchen Ülcha Domo, Weche Wentru ka pikiyiñ. Chew püle rume ta amuyiñ iñchiñ, tripayiñ fey püle, chem dungu rume ta nielu ta iñchiñ, wünelu mu ta üytukünukelkefiñ ta feychike che. Feymu nu anta amuliyiñ taiñ mongen ta iñchiñ, femngechi ta afürkelaiñ taiñ mapuchengen ta iñchiñ. Iñchiñ dungu, pu pichikeche, chillka mu ta mülelay, mülelay ta liwru mu. Re longko mu müten ta mülerki, feychi feyentun ta nieiñ ta iñchiñ. Kake feyentun ta nielaiñ. Feychi feyentun rumeñma ta müliyiñ tañi falilafiel, ñi ngoymanoael ta iñchiñ taiñ mapuchengen. Rumeñma ta kom dungu, kümeke dungu ta müli ta iñchiñ püle taiñ mapuchengen. Welu fachantü antü müte feyentungewelay feytachi feyentun. Rumeñma ta ka feyentun ta konpay, wingka püle ta küpalu, feymu ta ngoymanietuiñ reke taiñ dungu ta iñchiñ. Lladkünngefuy kiñeke mu, welu may ta iñchiñ ta newentuletuiñ, pu pichikeche, taiñ mapuchengen, ta falilngetuyael feytachi dungu. Feymu nu amta amuliyiñ tañi feytachi mongen mu ta iñchiñ. Kom pichikeche femfule, ta kaletuafuiñ tañi mongen ta iñchiñ tañi mapuchengen, femngechi ta pileken ta iñche, rumeñma ta ayüwün tamün akun ta feytachi ruka mu. Feychi dungu ta piwayiñ, pu pichikeche, pewmangen ta küme miyawaymu, küme amutuaymu ta ruka mu. ¿Felelay kam, pichikeche? Feley. Chaltumay, papay. Chaltumay. Pewkayal, Ayinray. Pewkayal, Nahuel. Küme putuan, pichikeche, memoria tami kom pu che. Pewkayal, pichikeche. ¿Quiénes son los ngen y dónde están? Akuy tami rüputuam, Nahuel. Müleay tami iñey dunguwal, rutulmi chem ta kimal. El hombre siempre debe proteger su tierra, su familia y la naturaleza. Sí, Nahuel, el hombre, pero también la mujer. Bueno, sigamos nuestro camino y sabemos sobre los ngen. Chew püle rume ta amulmu, femngechi ta feypienew kiñe kushe pülli piaymu, femngechi feyentun ta nierkeiñ tañi mapuchengen piaymu, chew püle rume ta amulmu. Yewentukulaymu, yewentukulafimün ta iñchiñ taiñ mollfüñ, witrañpüramnietuafimün. Kom ta newentuleiñ tati, tañi afnoael taiñ mapuchengen, tañi afnoael tañi mollfüñ ta iñchiñ, turpu ta amulerpual tañi mongen ta iñchiñ. La creación del mundo conocerás, muchas historias aprenderás, sabios de mi pueblo las relatarán. Otra visión del mundo descubrirás. Vas muy pensativa, Ayinray. Sí, pensando en todo lo que hemos aprendido, Nahuel. Y ahora a conocer a los guardianes de nuestro mundo. Los ngen. Ya sabremos más, Nahuel. La creación del mundo conocerás, muchas historias aprenderás, sabios de mi pueblo las relatarán. Otra visión del mundo descubrirás. Pensándolo bien, el lago debe tener un guardián. Yo creo que todo este lugar debe tener un guardián. ¿Queda mucho por llegar? Yo los dejo acá y ustedes siguen su camino. El sendero los llevará al bosque. Yeyipun mew rupayaymi mawida mew, pichi wentru. ¡Permiso para pasar por aquí! Feley, pichi wentru, feley. Nahuel, siento una presencia. Sí, parece que es la fuerza del bosque. Sí, pero parece que hay algo. Vamos nomás. Mari mari, weche. Mari mari. Mari mari, lamngen. Na küpa pewkefi, ilümngefi, welu pewün fachantü. Küme antü wüley tüfa, fey nütramkaiñ küme müch, pewaiñ fapüle tüfachi mawida. Ngen mülelu ka ngen mawida, ka müley üñüm, fey fachantü, küme femngechi nütramkawaiñ. Feley tüfa. ¿Y qué son los ngen? Vamos a ir a un lugar de mucha energía, muy especial, y ahí le voy a contar qué es lo que es el ngen. Este lugar es muy especial y tiene un nombre, se llama Wingkul. Y nosotros los mapuches aquí celebramos siempre cada 2 años una ceremonia que se llama Ngillatun. Es como una rogativa para el bienestar del lago, que haya árboles nativos, que haya pájaros y hayan visitas también. Y justamente este lugar que se llama Wingkul, le contaré el contenido del ngen. Iñchiñ taiñ mapuchengen, müley ta doy meli ngen, doy meli witran mapu püle. Femngechi müley ta ngen tuwlu pikun kürüf püle, müley ta ngen tripan antü püle weflu, müley ta ngen lafken püle mülelu. Ka müley tachi ngen willi kürüf püle weflu, fey niey ñi ta newen engün, ka niey ñi üy. Ka femngechi fey kam melingelu engün, welu ka femngechi doy fentren ngetuy, ka müley femngechi, müley tachi ngen wingkul faw, müley ta ngen lewfü fey püle, ka müley ta ngen mawida, ngen üñüm, ngen kürüf, femngechi müley fentren wera ngen. Feymew ta fey müley ka itrofill femngechi üy, üy mapu, üy lewfü, üy chew tañi ngillatun, fentren ngen. Niekey ti ngen, niekey kiñe fütra mulu longko, chumpil pingelu, niekey femngechi sumell, ka femngechi makuñ. Fey fütañma fey iñchiñ fey witranalwe pikefi. Ka fey ti müley kiñe domo ta tañi lamngen femngelu, ka femngechi kelü longkotulu reke, fey anchümalleñ pikefi, tripay antü püle. Ka müley ti fey kelü longkotuley, fey ta dumpall pikefi, dumpall, fey tripalu femngechi pun, amukerkey inawküdualu, fey mu ta wefrumekey che, fey püle kelü longko che, rüf kelü longko. Fey mu ka fey chumngechi welu chaw fey femngechi chemnge, newe liwmanngelay, iñchiñ femngeiñ müten. Femngechi fey ka fey kewakeyngün, fey ti küpalu pikun püle, fütalu kam, kangelu fey doy pichi, kewakeyngün femngechi kiñe domo pemelu, fey kiñe fey liwwi, kangelu fey langelu kelüwi. Kangelu fey epe kurüwi. Fey ti wünelechi ngen fey ta witranalwe pingey, rumel ülmen küpal, ngen lewfü, ngen lil, ngen kawellu, ngen milla, ngen pañilwe, itrofill am fey rume fütra ülmen tüfachi ngen, pikun kürüf püle wefpay. Ka fey may müley tachi ngenngelu, domo pülengelu, Anchümallen pingey. Wefpay chew tañi tripan antü, pewenche püle, feytachi domo. Müley yallümün che, yallümün kulliñ, ka mawida, femngechi müley tüfachi domo. Ka küpaley tüfachi ngenngelu lafken püle tuwlu, Dumpall pingey. Fey ta ngen lafken, ngen challwa, ngen sollüm, ngen itrofill mülelu lafken mew. Fey ta küme kelü longkotuley, diwmaniey tüfachi ngenngelu. Küpalu willi kürüf püle, feytachi willi kürüf püle küpalu, fey ta püllü am pingey. Tuwküley degiñ mew, miñche lewfü, miñche mapu, fey ta tuwküley kiñe fütra newen. Itrofill mülelu ka renü, feytachi ngenngelu tuwküley fey püle. Ka tüfachi tuwlu fey püle, miñche mapu püle, fey tañi newen, ka femngechi fey kelluniey tañi kom pu che küme femngechi feleael. Femngechi tati iñchiñ che, fey kuyfi kam mülekelu fütakeche rume kimlu, fey piam dungu, epew dungu, apew pikeiñ fapüle, fey ta ka feypitukefiñ pichike wentru, pichike domo, lamngen, fey femngechi kimngekey rumel tachi dungu. Femngechi nütramkay fachantü, ka femngechi nütramkakey. Feley. Fewla amuan tüfa, ka pewkallal. Ka pewkallal. Fewla amuan tüfa, ka pewkallal. Ka pewkallal. Todos los lugares que hemos estado, de verdad que tienen su ngen. Es más, todos los lugares en que vivimos tienen su ngen. Ka femngechi fentren trokiñ mapu yamniekelay. Sí, debemos respetar. La naturaleza tiene su fuerza, pero muchas veces ni la vemos ni la respetamos. Abuelo, viniste a buscarnos. Sí, mi niña, a buscarlos para contarles la última parte de esta historia. Tú, mi niña, tienes antepasados que fueron pelon, tienen visiones de futuro y sueñan. Y tú, Nahuel, en tus antepasados tienes a weichafes y a kimche. Las voces que escucha son del püllü, que te acompañan y que te dan consejo. Y mientras Lorenzo nos despedía, nos pudimos dar cuenta de todo lo que aprendimos de nosotros mismos. Todo lo que les contamos no solo fue una aventura, sino que también aprendimos que nuestro pueblo tiene una cosmovisión. Es una forma de ver el mundo y de vivir en él desde hace muchos siglos atrás. En esta forma de ver el mundo hay respeto por la vida, por la naturaleza y por los espíritus que nos acompañan. Por lo tanto, aprendimos que debemos ser responsables como personas y con la Ñuke Mapu, de aprender y conocer la historia de nuestros abuelos y abuelas. Y también somos responsables de enseñar y contar a otros este conocimiento para que no se pierda. Estamos orgullosas y orgullosos de ser mapuche. ¡Marichiwew! ¡Marichiwew! La creación del mundo, conocerás muchas historias, aprenderás. Sabios de mi pueblo las relatarán. Otra visión del mundo descubrirás. ¡Ayinray! Ayinray, Ayinray, llegamos. Es por acá. Nahuel, ¿quién será esa persona? Tranquila, Ayinray. Quizá es la persona que tenemos que encontrar. Iñche Joel Maripil. Rüf ta kuyfi triparki lafken. Kom tüfachi mapu aporki ko mew. Ti fütake wingkul fey, fey mu fey mülerkey kiñe füta filu. Feychi filu fey ta Trengtreng pingekerkey. Lafken mu kay, miñche lafken mu, mülekefuy kiñe filu, feyti filu fey Kaykay pingekefuy. Mapuche ñañin pichi wentru. Mapuche ñañin pichi wentru, rume kümey ñi kintungeael taiñ eñen ta iñchiñ. Mari mari kom pu pichike domo. Mari mari, lamngen. Mari mari kom pu pichike wentru. Mari mari, lamngen. ¿Chumlefuymün? Iñchiñ kümelkaleyiñ. Iñche kafey tremolen tati. ¿Ngelay dungu? ¿Ngelay dungu? Ngelay. Feley, küme dungu ta. Bien, pichike lamngen. Como conversamos la clase pasada, ¿recuerdan? Estuvimos hablando de nosotros los mapuches, que aparte de tener miles de años de existencia en nuestro mapu, también tenemos una cultura, una cosmovisión, una filosofía de vida que es propia de nosotros. ¿Feley? ¿De dónde venimos los mapuches? ¿Cómo se formó nuestro mundo? ¿Algunos de los que está acá saben de dónde venimos según lo que nos han enseñado? ¿De dónde venimos según lo que nos han enseñado? Bien, necesito dos voluntarios o voluntarias que realicen una investigación sobre la creación del pueblo mapuche, para luego esa información compartirla aquí con sus lamngen del curso. Iñche, lamngen. Iñche kafey. Recuerden que los ancianos saben mucho. A ellos pueden preguntar. No olviden de saludarlo en nuestro mapudungun. Esto va a ser un poco difícil, Ayinray. Sí, Nahuel. Mientras más tiempo pase sin que sepamos, más difícil será, porque no siempre nos preocupamos de nuestra cultura. Tienes razón. Entonces te espero en la mañana, Nahuel. En la noche le preguntaré a mi abuelo. La creación del mundo conocerás, muchas historias aprenderás. Sabios de mi pueblo las relatarán. Otra visión del mundo descubrirás. Mamá, ¿dónde está el abuelo? Necesito conversar con él. Ya es tarde, hija, debe estar en el fogón. Mari mari, pichi malen Ayinray, wangku püle. ¿Mudaytuafuymi, Ayinray? Laku. Kümerki tami mushay tati, laku. Feley may. Laku, necesito preguntarle por la historia del origen de nuestro pueblo. No sé por dónde empezar, laku. Qué bueno que quieras saber de esto, mi niña, porque ya poco o nada se sabe de esta historia. Pero no vas a encontrar nada escrito, porque en nuestro pueblo nuestras historias son habladas. Lo único que tiene que hacer es salir al camino, caminar, caminar, y cuando encuentre alguna persona, es detenerse y escuchar. Vaya, vaya, mi niña, con respeto y cuidado. Conozca el corazón de tu pueblo mapuche. Mari mari, lamngen. Mari mari, lamngen. Me atrasé un poco. No importa. Qué bueno que llegaste bien. ¿Y si no encontramos a nadie en el camino? Yo confío en mi abuelo. Si nos dijo que camináramos, eso haremos. Este lugar es maravilloso. Nahuel. Nahuel, mapuchengeael, müley ñi yamngeael Ñuke Mapu. Lelinge. Nahuel, Chaw Antü, küme adtulelu. Este lugar es maravilloso. We, mari mari. Mari mari. Mari mari. Iñche Elena Colihuinca pingen. Feyta püle pepelafiñ pipen tati, fey mu trekakonün tüfa püle. Küme miyawimu ka. May. Kümey. ¿Kamapu küpaymu? May, kamapu küpayiñ. Feyürke. Qué bueno que la encontramos. La andábamos buscando. Dew ta pemun ka. Küme dungu pu. Ñaña, ¿y por qué estoy en este lugar y con esta vestimenta? Todas las mujeres mapuche se ven lindas con esa ropa. Yafü, fey ta yafü tati. Re famwechi ta tukungekelay. Feyta mu ta yafüluwki ta che. Küme miyawki. Wesa kürüf ta famwechi famtripaki. Fey mu, femwechi mu, fey ta asellkawki ta domo. Kiñe piam ta kuyfi, tuntentuchi ta tripantu mew, feytachi mapu mu ta chem no rume ta ngekelafuy. Chem no rume. Chem no rume. Welu pültrüpültrül reke kürüf mu, mülekerkefuy ta fentren pu pillan, fentren pülli. Fey mu ta mülefuy ta ka Ñidol Pülli. Fey ta ñidolkülelu, fey ta chem pin ta kisu, fey ta kom feyentuy. Welu feyti pu konalelu reke, fey ta ayülayngün. Fey mu fey ta trawüluwingün. Rumeñma ta wesalkaleiñ, pingün. Iñche ta feyentuwelayafiñ tati ñidolkülelu, pi. Ka ngütramkay tie püle, fey ta iñche ta ka feman, pi. Feypimefi tati Ñidol Pülli. Femlu fey ta lladküy tati ñidolkülelu, longkolelu tati. Rumeñma ta lladküy. Trawülafimün, pingey ta kiñe. Kom trawülafimün tati, pi. Iñche ta dunguafiñ engün, pi. Fey ta trawülngeyngün kom. Welu ka müley fey ta feyti feyentunon: iñche ta amulayan. Feyentulayan, pi. Chumal am iñche re feyentulealu müten. Iñche ta ka ayün tañi mandayal, pi. Fey ta kom wimakangey, kisukentu mentron tati, fey ta pünokangey, tofkütungey. Rumeñma fentrenngelu am, fey ta kiñe fütra mentrolingün tati fey. Fey wüla fey ta ka kiñekentu ta lefmawingün, kiñekentu ta fey ta rüngayngün reke ta famngechi mapu. Fey mu fey ta tripay tati fütake wingkul tati. Fey mu ta tripay ta fütake, fewla ta deyiñngetuyngün ta kiñeke. Fey mu fey ta rakiduamkülewi tati Ñidol, pi. Fey ta adkintuy famwechi. Kintuy llemay ta chem am müleay ta mapu mu, pi, wellilelayay, pi. Fey ta perumey ta kiñe pichi wangülen, rumeñma ashentuwkülen, famwechi pültrülelu reke tati. Fey ta nümefi famwechi. Fey mu fey ta ashelkafi, sofafi reke tati, dewmafi kuwü mu. Fey ta llangkünagkünupafi ta mapu. Llangkünaglu reke fey ta, we, fey ta müleay ta mapu mu, puay ta tüfey, pi. Fey ta pichintu ta tranalewey. Fey neperumelu fey ta adkintuy tañi wallon mu, allfüy tañi namun, re kura mu ta pünoyawlu kay tati. Mollfüy. Wiñokintulu fey ta, feyti chew ta müley tañi mollfüñ, fey ta llegi kachu, karüy ta kachu. Wiñokintuy, karüley kachu. Amuley, amuley, ngümaley tati, ka llangkünagküley tañi külleñ. Fey ta wefi ta kachu, wefi ta anümka, apoley. Wiñokintulu doy apoley ta anümka mew. Fey ta Küyen engu ta Antü, mür tati trawüyngu, ngütramkayngu, fey ta rume kisuley tati pichi malen, fey ta amupe kiñe pichi wentru, pi. Fey ta dewmayngu kiñe pichi wentru. Feyti Küyen fey ta ñuke tati, Antü fey ta chaw. Fey ta ütrüfnagkünungepay tati pichi wentru. Ka femngechi ta epeyngey ti. Fey ta adkintuwlu engu, fey ta rumeñma fentren tu reke ta kimuwlukechi poyew femiwi. Y aquí se acaba toda la historia. ¿Qué pasó con estos primeros mapuches? Esa es otra historia. Amuleay tamu rüpü, inayafimün, fey ta ka mülele che, kintuafimün, fey ta ka ramtuafimün. Ka tripayay, ka elungeaymün ta dungu. Fewla fantepuy müten. ¿Estás cansada, Ayinray? No, todo lo contrario. Apurémonos, que hay harto que saber. Alcánzame, Nahuel. Ayinray, espérame. Piayu, nay piayu, kay ngen mapu mülelu kay tüfa mew, ngen peñiñ müleymi kay, ngen wingkul müleymi kay. Kiñe man piwke mew kay, kiñe man piwke mew kay, pewkayal kay, pewkayal kay, piwayiñ kay, kom eymün mülelu, kom. ¡Qué grande es la fuerza de los espíritus! La creación del mundo mapuche es maravillosa. Wangülen y Weche Wentru son jóvenes muy importantes. Nahuel, ahora quiero aprender mucho más de nuestro mundo mapuche. La creación del mundo conocerás, muchas historias aprenderás. Sabios de mi pueblo las relatarán. Otra visión del mundo descubrirás. Ayinray, Ayinray, llegamos. Es por acá. Nunca había visto con calma la fuerza del mar. Y eso que siempre hemos vivido aquí. La creación del mundo, conocerás muchas historias, aprenderás. Sabios de mi pueblo las relatarán. Otra visión del mundo descubrirás. Nahuel, ¿quién será esa persona? Tranquila, Ayinray, quizá es la persona que tenemos que encontrar. Iñche Joel Maripil, y los estaba esperando, así como espero el sol en cada mañana. Mari mari, peñi. Mari mari. Mari mari, lamngen. Mari mari. Es un gusto conocerlo. Qué bueno que nos encontramos. Ya veníamos un poco cansados. Bueno, niños, yo les contaré la historia que buscan. Todo esto que ustedes ven ha demorado millones de años en crearse. Todo lugar que vemos, en que caminamos, ha surgido del trabajo de la Madre Tierra. Todo tiene vida, lo grande y lo pequeño. Yo les contaré la historia que buscan. Pu weche, tüfa mu ta müli ko ka kiñe wingkul müley, trawüwküley engün. Kiñe dungu nien, eymün ta kimafimün fewla. Rüf ta kuyfi triparki lafken. Kom tüfachi mapu apolki ko mew. Mülekefuy fütake wingkul pingi ta tüfa. Fey ti fütake wingkul, fey mu fey mülerkey kiñe füta filu. Feychi filu fey ta Trentren pingekerkey. Fey ti mapu kay, fey ti wingkul, ka fey femngechi üy niekerkey. Trentren pingekefuy fey ti wingkul. Lafken mu kay, miñche lafken mu mülekefuy kiñe filu, fey ti filu fey Kaykay pingekefuy. Fey mu fey ti tañi ad kawell rekelekefuy, fey niey müpü ka ñi longko müten fey filu rekele. Kiñe antü Kaykayfilu ayürkey ñi kom che, kom mongen mapu mu mülelu ñi apumafiel. Fey mu fey lafken nga tripayay, pirki. Fey mu fey tripay ti lafken, kom mangi tüfachi mapu, apolfi ko mew. Tañi layal pu che, pu üñüm, kom mülechi tüfachi mapu mew. Ti Trentren kay, fey ayürkey ñi felenoael dungu. Fey mu feypirkefi kom che, fey küpayaymün, triparkeay lafken ta tüfa, kom wechuaymün tüfachi wingkul, fey mu fey montuaiñ tüfa, pirki Trentren. Fey mu fey kom pu che küparkey, lefkülen küparkey, küpalürkeyngün iyael, ko, kom küpalürkeyngün tañi iyael, kom tañi mongeleael engün ka, filu, fill üñüm, itrofuntu, waka, kom wechulkingün fey ti Trentren mu. Fey mu fey tripalu dewma ti lafken, fey mu fey trüngpikünumekey ti Trentren. Fey mu fey petu wüdalu mapu engu, fey mu wechualu mapu tati. Fey mu fey ella pun dewma, puni dewma, fey ti Kaykay, fey ayüwlu reke femi, fey kay, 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 kay pirumi. Fey mu fey ti Trentren ka fey kay trünpikünumekey mapu. Fey mo fey wechulingün wenu ti pu che. Kom ti pu wingkul müleyekepelu wingkul kom wechuyngün, fey mo fey montuy ti pu che. Ti müley ñi müleael müten ñi üy ñi pinoael, porque wechulu kam filu, trapial, fill üñüm wechulu, fey mo llükaki ñi che, fey ti trananaglu kay, fey mo fey trananagi ko mew, fey kiñeke fey challwakünuwingün. Femngechi femi kuyfi dungu. Fentren dungu rupay ta kuyfi, iñche petu kimniefiñ tati fütakeche kam feypikelu. Meli che müten monturki tüfa mew, fey epu fütakeche ka epu weche. Fey ti montulu tüfa yengün, fey ti epu weche, fey mo fey wiñollüturki pu che, kom che ta iñchiñ mülelu ta tüfa. Fey ti pu fütakeche kay, fey mo fey engün fey wülniyngün kimün chumngechi ñi amuleael ta dungu, chumngechi ñi inangeael ta inarumen dungu. Femngechi mu ta kimniefiñ ta dungu ta tüfa iñchiñ. Fey ti pu kakeche kay ka wingkul mu wechulu, ka Trentren mu wechulu, fey kimngewelay chew ñi rumen, layngün chi mongeyngün chi, welu iney rume kimlafi feychi dungu, chumngechi ñi felen yengün. Aquí hay dos fuerzas tremendas que nos permiten vivir. Y claro, esa es la fuerza también que nos permite estar unidos hoy día y de ir aprendiendo y de hacer bien las cosas, ojalá no equivocarnos. Sí, para ordenar la vida en la naturaleza y en las personas. Claro, y esta madre tierra nos protegerá y nos entregará la sabiduría que realmente necesitamos. ¿Y qué pasó con los sobrevivientes de esta lucha? Bueno, sigan su camino. Más allá conocerán esa historia. Ahora lo único que quiero saber es qué pasó con los ancianos y con los niños. Oye, Ayinray, ese Trentren y Kaykay se dieron fuerte en la batalla. La gente debió escapar hacia los cerros. Yo habría hecho lo mismo. Además, le tengo miedo a las culebras. Sí, sí lo noté, pero aquí era la fuerza de la tierra y el agua ordenando el mundo. Feley, pichi wentru, feley. Fachantü doy kimimi wiya reke. Inange tami rüpü. Kinturüpünge. ¿Qué pasaría con la familia de los dos ancianos y los dos niños? Bueno, sigamos nuestro camino, Nahuel, y seguro que lo sabremos. Rakamchi ñi we mapu müley ñi yamngeael. La creación del mundo conocerás muchas historias. ¡Ayinray! No era una culebra, Ayinray, era solo una rama. ¿No ves que es solo una rama? Disculpa, Nahuel, creí que era una culebra. Aquí encontraremos lo que andamos buscando, Nahuel. ¿Quién sabe, Ayinray? Hasta ahora hemos tenido harta sorpresa. Ahora lo único que quiero saber es qué pasó con los ancianos y con los niños. Estamos cerca, Nahuel. La creación del mundo conocerás, muchas historias aprenderás. Sabios de mi pueblo las relatarán. Otra visión del mundo descubrirás. Mari mari. Mari mari. Faw mew müley fillke kimün, pichi wentru. Ñawaymi, yamaymi tami pu wünen. Estoy segura que estamos cerca. Eymi fentren newen, weychafengeymi. Kuñiwtukuwaymi. Ven, Nahuel, te dije que era por acá. Mari mari, lamngen. Mari mari. Mari mari, lamngen. Mari mari. Los está esperando, lamngen. Kümey may tamu akun. Pichikeche. Akulun witral aliwen. ¿Witral? May, akulun. Chali, chalikunu. Mari mari. Mari mari. Wangkutufi, wangkutufi. Eymi ta wangkutufi. Ürkülepelaymün. Chimatetuay. Este es el regalón guardián. Paplepan. Él también le gusta escuchar historias. Ñaña. Y entonces, después de la batalla de Trentren y Kaikai, ¿hubo sobrevivientes? ¿Y qué pasó con esos sobrevivientes? Femngechi ürke llemay, pu pichikeche, rupalu feytichi füta mangiñ, pingey, kewalu ta Trentren engu Kaikai, fey ta meli che müten monturkey pingey, epu füchakeche ka epu wechekeche, kushe engu fücha pingey. Fey ti wechekeche, fey üllcha engu weche pikiyiñ ta iñchiñ mapuchengen. Fey engün ta meli che reke ta montuy, rupalu feytichi füta mangiñ. Fey engün ta meli che reke ta montuy. Feytichi epu fütakeche kay, fey ta fentren kimün ta nierkingu fey engu, fey kam füchakerkelu engu, kusherki kafey. Fey ta fentren kimün ta nierki, fey ta wülnerkelu feychi kimün feytichi epu wechekeche ka montulu. Feymu ta meli ta monturkingün, femngechi ta amulerkealu taiñ mongen ta iñchiñ, afürkenolu ta iñchiñ taiñ mapuchengen, feymu ta meli monturkingün. Fey ta, welu müte kimlayngu feyengu ka, fey kam wechelerkelu. Feymu ta müli ta feytichi epu fütakeche, ka fey ta wülnielu ta fentren ngülam, fentren kimün. Fill kimün ta müli taiñ mapuche mu ta iñchiñ. Müli ta palin, müli ta koyag, müli ta machitun, müli ta ngillatun, müli ta eluwün dungu, müli ta kamarikun, müli ta mafün. Fill ta müli ta iñchiñ püle taiñ mapuchengen. Feychi kimün ta nerkingu feyti epu fütakeche, feymu ta wülneturkelu feychi kimün engün. Wechekeche ta llownerkelu, ka fey engu ta nerpule ta püñeñ engu, fey ta ka femngechi ngülam ta wülnerkelu. Wechekeche, fey ta piwiyiñ nga fentren püñeñ ta nerkelu engün. Domo ta rumeñma ta falirki ta iñchiñ mapuchengen, fey ta yenerkelu kom ta dungu, wünelu mu, ruka mu, nerkelu kam püñeñ, fey ta kimelnerkelu ta pu püñeñ, ngülamkanefilu, elunefilu ta kom kimün. Atetoymi, lamngen. Lüflaymi, areliku. Feymu ta fey fewla llemay feliyiñ iñchiñ taiñ mapuchengen, rumeñma ta trokitunekefiyiñ feytichi meli che. Llellipun mu kam üytukelafiyiñ, fill mu ta üytunekefiyiñ feytichi meli che, feymu kam feyentuletulu ta iñchiñ. Ngillatun mu ta elchen kushe, elchen fücha pikiyiñ ta ngillatun, elchen üllcha domo, weche wentru ka pikiyiñ. Chew püle rume ta amuiñ iñchiñ, tripaiñ fey püle, chem dungu rume ta nielu ta iñchiñ, wünelu mu ta üytukünukelkefiñ ta feychike che. Feymu nu anta amuliyiñ taiñ mongen ta iñchiñ, femngechi ta afürkelaiñ taiñ mapuchengen ta iñchiñ. Iñchiñ dungu, pu pichikeche, chillka mu ta mülelay, mülelay ta liwru mu. Re longko mu müten ta mülerki feychi feyentun ta nieiñ ta iñchiñ. Kake feyentun ta nelay. Feychi feyentun rumeñma ta müliyiñ taiñ falilafiel ñi ngoymanoael ta iñchiñ taiñ mapuchengen. Rumeñma ta kom dungu, kümeke dungu ta müli ta iñchiñ püle taiñ mapuchengen. Welu fachantü antü müte feyentungewelay feytachi feyentun. Rumeñma ta ka feyentun ta konpay, wingka püle ta küpalu, fey mu ta ngoymanietuiñ reke taiñ dungu ta iñchiñ. Lladkünngefuy kiñeke mu, welu may ta iñchiñ ta newentuletuiñ, pu pichikeche, taiñ mapuchengen, ta falilngetuyael feytachi dungu. Feymu no am ta amuliyiñ tañi feytachi mongen mu ta iñchiñ. Kom pichikeche femfule, ta kaletuafuiñ tañi mongen ta iñchiñ tañi mapuchengen, femngechi ta pileken ta iñche, rumeñma ta ayüwün tamün akun ta feytachi ruka mu. Feychi dungu ta piwayiñ, pu pichikeche, pewmangen ta küme miyawaymu, küme amuwtuaymu ta ruka mu. ¿Felelay kam, pichikeche? Feley. Chaltumay, papay. Chaltumay. Pewkayal, Ayinray. Pewkayal, Nawel. Küme putuam, pichikeche, memoria tami kom pu che. Pewkayal, pichikeche. ¿Quiénes son los Mien y dónde están? Akuy tami ruputuam, Nawel. Müleay tami iney dunguwal, rutulmi chem ta kimal. El hombre siempre debe proteger su tierra, su familia y la naturaleza. Sí, Nahuel, el hombre, pero también la mujer. Bueno, sigamos nuestro camino y sabemos sobre los ngen. Chew püle rume ta amulmu, femngechi ta feypienew kiñe kushe pülli piaymu, femngechi feyentun ta nierkeiñ taiñ mapuchengen piaymu, chew püle rume ta amulmu. Yewentukulaymu, yewentukulafimün ta iñchiñ taiñ mollfüñ, witrañpüramnietuafimün. Kom ta newentuleiñ tati, tañi afnoael tañi mapuchengen, tañi afnoael tañi mollfüñ ta iñchiñ, turpu ta amulerpualu tañi mongen ta iñchiñ. La creación del mundo conocerás, muchas historias aprenderás. Sabios de mi pueblo las relatarán. Otra visión del mundo descubrirás. Vas muy pensativa, Yenray. Sí, pensando en todo lo que hemos aprendido, Nahuel. Y ahora a conocer a los guardianes de nuestro mundo. Los ngen. Ya sabremos más, Nahuel. La creación del mundo conocerás, muchas historias aprenderás. Sabios de mi pueblo las relatarán. Otra visión del mundo descubrirás. Pensándolo bien, el lago debe tener un guardián. Yo creo que todo este lugar debe tener un guardián. ¿Queda mucho por llegar? Yo los dejo acá y ustedes siguen su camino. El sendero lo llevará al bosque. Llellipun mew rupayaymi mawida mew, pichi wentru. Permiso para pasar por aquí. Feley, pichi wentru, feley. Nahuel. Siento una presencia. Sí, parece que es la fuerza del bosque. Sí, pero parece que hay algo. Vamos nomás. Mari mari, weche. Mari mari. Mari mari, lamngen. Nagpa pewkefi, lemngefi, welu pewi fachantü. Küme antü müli tüfa, fey nütramkay küme müchay, peway ñi faple tüfachi mawida. Ngen mülelu, ka ngen mawida, ka müli üñüm, fey fachantü, küme femngechi nütramkaway. Feley tüfa. ¿Y qué son los ngen? Vamos a ir a un lugar de mucha energía, muy especial, y ahí le voy a contar qué es lo que es el ngen. Este lugar es muy especial y tiene un nombre, se llama Wingkul. Y nosotros los mapuches aquí celebramos siempre cada 2 años una ceremonia que se llama ngillatun. Es como una rogativa para el bienestar del lago, que haya árboles nativos, que haya pájaros y hayan visitas también. Y justamente este lugar que se llama Wingkul, le contaré el contenido del ngen. Iñchiñ tañi mapuchengen müli ta doy meli ngen, doy meli witran mapu püle. Femngechi müli ta ngen tuwlu pikun kürüf püle, müli ta ngen tripan antü püle weflu, müli ta ngen lafken püle mülelu. Ka müli tachi ngen willi kürüf püle weflu, fey niey ñi ta newen engün, ka niey ñi üy. Ka femngechi fey kam melingelu engün, welu ka femngechi doy fentrenngetuy, ka müli femngechi, müli tachi ngen wingkul faw, müli ta ngen lewfü fey püle, ka müli ta ngen mawida, ngen üñüm, ngen kürüf, femngechi müli fentren wera ngen. Feymew ta fey müli ka itrofill femngechi üy, üy mapu, üy lewfü, üy chew tañi müleken ngillatun, fentren ngen. Kiñeke ti ngen niekey kiñe ta munulongko, chumpiru pingelu, niekey femngechi sumel, ka femngechi kiñe makuñ. Fey fütañma iñchiñ fey witranalwe pikefi, ka fey ti müli kiñe domo ta, tañi lamngen femngelu, ka femngechi kelü longkotulu reke, fey anchümallen pikefi, tripay antü püle. Ka müley ti fey kelü longkotulu, fey ta sumpall pikefi, sumpall, fey tripalu femngechi pun, amukerkey inawküdualu, fey ta wefrumeki che, fey püle kelü longko che, kelü longko, fey ka fey femngechi, welu chaw fey femngechi chemngey, newe liwmanngelay, iñchiñ femngeiñ müten. Femngechi fey ka fey kewakengün, fey ti küpalu pikun püle, fütalu kam, kangelu fey doy pichi, kewakengün femngechi kiñe domo pemelu, fey kiñe fey liwi, kangelu fey kelüwi, kangelu fey epe kurüwi. Fey ti wünenlechi ngen fey ta witranalwe pingey, rumel ülmen küpal, ngen lewfü, ngen lil, ngen kawellu, ngen milla, ngen pañillwe, itrofill am fey rume füta ülmen tüfachi ngen, pikun kürüf püle wefpay. Ka fey may müli tachi ngenngelu, domo pülengelu, anchümallen pingey. Wefpay chew tañi tripan antü, pewenche püle, feytachi domo. Müli yallümün che, yallümün kulliñ, ka mawida, femngechi müli tüfachi domo. Ka küpaley tüfachi ngenngelu lafken püle tuwlu, sumpall pingey. Fey ta ngen lafken, ngen challwa, ngen sollüm, ngen itrofill am mülelu lafken mew. Fey ta küme kelü longkotuley, liwma niey tüfachi ngenngelu. Küpalu willi küdaw püle, feytachi willi küdaw püle küpalu, fey ta püllü am pingey. Tuwküley degiñ mew, miñche lewfü, miñche mapu, fey ta tuwküley kiñe fütra newen. Itrofill mülelu kam renü, feytachi ngenngelu tuwküley fey püle. Ka tüfachi tuwlu fey püle, miñche mapu püle fey tañi newen, ka femngechi fey kelluniey tañi kom pu che küme femngechi feleyael. Femngechi tati iñchiñ che fey kuyfi kam mülekelu fütakeche rume kimlu, fey piam dungu, epew dungu, apew pikeiñ famle, fey ta ka feypitukefiiñ pichike wentru, pichike domo, lamngen, fey femngechi kimngekey rumel tüfachi dungu. Chumngechi nütramkay fachantü, ka femngechi nütramkakey. Feley. Fewla amuan tüfa, ka pewkeyean. Pewkeyean. Fewla amuan tüfa, ka pewkeyean. Pewkeyean. Kiñe putoy pewkeyean. Todos los lugares que hemos estado, de verdad que tienen su ngen. Es más, todos los lugares en que vivimos tienen su ngen. Ka femngechi fentren trokiñ mapu yamniekelay. Sí, debemos respetar. La naturaleza tiene su fuerza, pero muchas veces ni la vemos ni la respetamos. Abuelo, viniste a buscarnos. Sí, mi niña, a buscarlo para contarle la última parte de esta historia. Tú, mi niña, tienes antepasados que fueron pelon. Tienen visiones de futuro y sueñan. Y tú, Nahuel, en tus antepasados tienes a weychafes y a kimche. Las voces que escucha son del püllü, que te acompañan y que te dan consejo. Y mientras Lorenzo nos despedía, nos pudimos dar cuenta de todo lo que aprendimos de nosotros mismos. Todo lo que les contamos no solo fue una aventura, sino que también aprendimos que nuestro pueblo tiene una cosmovisión. Es una forma de ver el mundo y de vivir en él desde hace muchos siglos atrás. En esta forma de ver el mundo hay respeto por la vida, por la naturaleza y por los espíritus que nos acompañan. Por lo tanto, aprendimos que debemos ser responsables como personas y con la Ñuke Mapu, de aprender y conocer la historia de nuestros abuelos y abuelas. Y también somos responsables de enseñar y contar a otros este conocimiento para que no se pierda. Estamos orgullosas y orgullosos de ser mapuche. ¡Marichiwew! ¡Marichiwew! La creación del mundo conocerás, muchas historias aprenderás. Sabios de mi pueblo las relatarán. Otra visión del mundo descubrirás. ¡Ayinray! ¡Ayinray, Ayinray! ¡Llegamos! ¡Es por acá! Nahuel, ¿quién será esa persona? Tranquila, Ayinray, quizá es la persona que tenemos que encontrar. Iñche Joel Maripil. Rüf ta kuyfi, triparkey lafken. Kom tüfachi mapu aporkey ko mew. Ti fütake wingkul fey, fey mu fey mülerkey kiñe füta filu. Feychi filu fey ta Trengtreng pingekerkey. Lafken mu kay, miñche lafken mu mülekefuy kiñe filu, feyti filu fey Kaykay pingekerkey. Mapuchengeiñ pichi wentru. Mapuchengeiñ pichi wentru. Rume kümey ñi kintungeael taiñ ngen ta iñchiñ. Mari mari kom pu pichike domo. Mari mari kom pu pichike wentru. ¿Chumlefuymün? Che kafe, che mole, ngelay dungu. ¿Ngelay dungu? Feley, küme dungu ta. Bien, pichike lamngen. Como conversamos la clase pasada, ¿recuerdan? Estuvimos hablando de nosotros los mapuches, que aparte de tener miles de años de existencia en nuestro mapu, también tenemos una cultura, una cosmovisión, una filosofía de vida que es propia de nosotros. ¿Feley? ¿De dónde venimos los mapuches? ¿Cómo se formó nuestro mundo? ¿Alguno de los que está acá saben de dónde venimos según lo que nos han enseñado? ¿De dónde venimos según lo que nos han enseñado? Bien, necesito dos voluntarios o voluntarias que realicen una investigación sobre la creación del pueblo mapuche, para luego esa información compartirla aquí con sus lamngen del curso. Iñche, lamngen. Iñche kafey. Recuerden que los ancianos saben mucho. A ellos pueden preguntar. Y no olviden de saludarlo en nuestro mapudungun. Esto va a ser un poco difícil, Ayinray. Sí, Nahuel. Mientras más tiempo pase sin que sepamos, más difícil será. Porque no siempre nos preocupamos de nuestra cultura. Tienes razón. Entonces te espero en la mañana, Nahuel. En la noche le preguntaré a mi abuelo. La creación del mundo conocerás, muchas historias aprenderás, sabios de mi pueblo las relatarán. Otra visión del mundo descubrirás. Mamá, ¿dónde está el abuelo? Necesito conversar con él. Ya es tarde, hija, debe estar en el fogón. Mari mari, pichi malen Ayinray, wangku püle. Muchaytuafimi, Ayinray. Yoko. Mari tami muchay tati, laku. Feley may. Laku, necesito preguntarle por la historia del origen de nuestro pueblo. No sé por dónde empezar, laku. Qué bueno que quieras saber de esto, mi niña, porque ya poco o nada se sabe de esta historia. Pero no vas a encontrar nada escrito, porque en nuestro pueblo nuestras historias son habladas. Lo único que tienen que hacer es salir al camino, caminar, caminar, y cuando encuentre alguna persona, es detenerse y escuchar. Vaya, vaya, mi niña, con respeto y cuidado. Conozca el corazón de tu pueblo mapuche. Mari mari, lamngen. Mari mari, lamngen. Me atrasé un poco. No importa. Qué bueno que llegaste bien. ¿Y si no encontramos a nadie en el camino? Yo confío en mi abuelo. Si nos dijo que camináramos, eso haremos. Este lugar es maravilloso. Nahuel. Nahuel, mapuchengeael, müley ñi yamngeael ñuke mapu. Lelinge. Nahuel, fütra wentru, küme adtulelu. Este lugar es maravilloso. We, mari mari. Mari mari. Mari mari. Iñche Elena Colihuinca pingen. Fey ta püle pepelafiñ pipen tati, fey mu trekakünun tüfa püle. Kümey, yawimu ka. May. Kümey, ¿kamapu küpaymu? May, kamapu küpayiñ. Feyürke. Qué bueno que la encontramos. La andábamos buscando. Dew ta pemun ka. Küme dungu pu. Ñaña, ¿y por qué estoy en este lugar y con esta vestimenta? Todas las mujeres mapuche se ven lindas con esa ropa. Yafü, fey ta, ta yafü tati. Re famngechi ta tukungekelay. Fey ta mu ta yafüluwki ta che. Küme miyawki. Wesa kürüf ta famngechi famtripaki. Fey mu, femngechi mu, fey ta asellkawkey ta domo. Kiñe piam ta kuyfi, tuntentuchi ta tripantu mew, fey ta chi mapu mu ta chem no rume ta ngekelafuy. Chem no rume. Chem no rume. Welu pültrüpültrül reke kürüf mu mülekerkefuy ta fentren pu pillan, fentren püllü. Feymu ta mülefuy ta ka ñidol püllü. Fey ta ñidolkülelu, fey ta chem pin ta kisu, fey ta kom feyentun. Welu fey ti pu konalelu reke, fey ta ayülayngün. Feymu fey ta trawüluwingün, rumeñma ta wesalkaleiñ pingün, iñche ta feyentuwelayafiñ tati ñidolkülelu pi. Ka ngütramkay tiepüle, fey ta iñche ta ka feman pi. Feypime fey tati ñidol püllü. Femlu fey ta lladküy tati ñidolkülelu, longkolelu tati. Rumeñma ta lladküy tati. Trawülafimi pingey ta kiñe. Kom trawülafimün tati. Iñche ta dunguafin engün pi. Fey ta trawülngeyngün kom. Welu ka müley fey ta fey ti feyentun, iñche ta amulayan, feyentulayan. Chumual am iñche re feyentulealu müten? Iñche ta ka ayün tañi mandayal pi. Fey ta kom wimakangey, kisukentu mentron tati, fey ta pünokangey, tofkütungey, rumeñma fentrenngelu am fey ta kiñe fütra mentroleyngün tati fey. Fey wüla fey ta ka kiñekentu ta lefmawingün, kiñekentu ta fey ta rüngayngün reke tati mapu. Feymu fey ta tripay tati fütake wingkul tati. Feymu ta tripay ta fütake, fewla ta deyüñngetuyngün ta kiñeke. Feymu fey ta rakiduamkülewey tati ñidol, pi, fey ta adkintuy famwechi. Kintuy llemay ta chem am müleay ta mapu mu pi, wellilelayay pi. Fey ta perumey ta kiñe pichi wangülen rumeñma adentuwkülen, famwechi pültrülelu reke tati. Fey ta nümefi famwechi. Feymu fey ta adelkafi, sofafi reke tati, dewmafi kuwü mu. Fey ta llangkünagkünupafi ta mapu. Llangkünaglu reke fey ta we, fey ta müleay ta mapu mu, puay ta tüfey pi. Fey ta pichintu ta tranalewey. Fey neperumelu fey ta adkintuy tañi wallon mu, allfüy tañi namun, re kura mu ta pünoyawlu kay tati, mollfüy. Wiñokintulu fey ta, fey ti chew ta müley tañi mollfüñ, fey ta lley kachu, karüy ta kachu, wiñokintuy, karüley kachu, amuley, amuley, ngümaley tati, ka llangkünagküley tañi külleñ. Fey ta wefi ta kachu, wefi ta anümka, apoley, wiñokintulu doy apoley ta anümka mew. Fey ta küyen engu ta antü, mür tati trawüyngu, ngütramkayngu, fey ta rume kisuley tati pichi malen, fey ta amupe kiñe pichi wentru pi. Fey ta dewmayngu kiñe pichi wentru. Fey ti küyen fey ta ñuke tati, antü fey ta chaw, fey ta ütrüfnagkünungepay tati pichi wentru. Ka famwechi ta epeyangotefu. Fey ta adkintuwlu engu, fey ta rumeñma fentrentu reke ta kimuwlukechi, poyew femiwi. Y aquí se acaba toda la historia. ¿Qué pasó con estos primeros mapuches? Esa es otra historia. Amuleay tamün rüpü, inayafimün, fey ta ka mülele che kintuafimün, fey ta ka ramtuafimün, ka tripayay, ka elungeaymün ta dungu. Fewla fantepuy müten. ¿Estás cansada, Ayinray? No, todo lo contrario. Apurémonos, que hay harto que saber. Alcánzame, Nahuel. Ayinray, espérame. Kiñe man piwke mew kay, kiñe man piwke mew kay, pewkayal kay, pewkayal kay, piwayen kay, kom eymün mülelu, kom eymün. Qué grande es la fuerza de los espíritus. La creación del mundo mapuche es maravillosa. Wanglen y Weche Wentru son jóvenes muy importantes. Nahuel, ahora quiero aprender mucho más de nuestro mundo mapuche. La creación del mundo conocerás, muchas historias aprenderás. Sabios de mi pueblo las relatarán. Otra visión del mundo descubrirás. Ayinray, Ayinray, llegamos. Es por acá. Nunca había visto con calma la fuerza del mar. Y eso que siempre hemos vivido aquí. La creación del mundo conocerás, muchas historias aprenderás. Sabios de mi pueblo las relatarán. Otra visión del mundo descubrirás. Nahuel, ¿quién será esa persona? Tranquila, Ayinray, quizá es la persona que tenemos que encontrar. Iñche Joel Maripil, y lo estaba esperando, así como espero el sol en cada mañana. Mari mari, peñi. Mari mari. Mari mari, lamngen. Es un gusto conocerlo. Qué bueno que nos encontramos. Ya veníamos un poco cansados. Bueno, niños, yo les contaré la historia que buscan. Todo esto que ustedes ven ha demorado millones de años en crearse. Todo lugar que vemos, en que caminamos, ha surgido del trabajo de la Madre Tierra. Todo tiene vida, lo grande y lo pequeño. Yo les contaré la historia que buscan. Pu weche, tüfa mu ta müli ko ka kiñe wingkul müley, trawüley engün. Kiñe dungu nien, eymün ta kimafimün fewla. Rüf ta kuyfi triparki lafken. Kom tüfachi mapu apolki ko mew. Mülekefuy fütake wingkul pingi ta tüfa, fey ti fütake wingkul fey, fey mu fey mülerkey kiñe füta filu. Feychi filu fey ta Trentren pingekerkey. Fey ti mapu kay, fey ti wingkul, ka fey femngechi üyngekerkey. Trentren pingekefuy fey ti wingkul. Lafken mu kay, iñche lafken mu mülekefuy kiñe filu, fey ti filu fey Kaykay pingekefuy. Fey mu fey ti tañi ad kawell rekelekefuy, fey niey müpü ka ñi longko müten fey filu rekeley. Kiñe antü Kaykay filu ayürkey ñi kom che, kom mongen mapu mu mülelu ñi apümafiel. Fey mu fey lafken nga tripayay pirki. Fey mu fey tripay ti lafken, kom mangiy tüfachi mapu, apolfi ko mew tañi layal pu che, pu üñüm, kom mülechi tüfachi mapu mew. Ti Trentren kay, fey ayürkey ñi felenoael dungu. Fey mu feypirkefi kom che: Fey küpayaymün, triparkeay lafken ta tüfa, kom wechuaymün tüfachi wingkul, fey mu fey montuaiñ tüfa, pirki Trentren. Fey mu fey kom pu che küparkey, lefkülen küparkey, küpalürkeyngün iyael, ko, kom küpalürkeyngün tañi iyael, kom tañi mongeleael engün ka, filu, fill üñüm, ifuntu, waka, kom wechurkingün fey ti Trengtreng mu. Fey mu fey, tripalu dewma ti lafken, fey mu fey trüngpikünumekey ti Trengtreng. Fey mu fey petu wüdalu mapu engu, fey mu wechualu mapu tati. Fey mu fey ella pun dewma, puni dewma, fey ti Kaykay fey ayüwlu reke femi, fey kay, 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 kay pirumi. Fey mu fey ti Trentren ka fey kay trünpikünumekey mapu. Fey mu fey wechulingün wenu ti pu che. Kom ti pu wingkul mülechi, müleyengkepelu wingkul, kom wechuyngün, fey mu fey montuy ti pu che. Ti müley ñi müleael müten ñi üy ñi pinoael, porque wechulu kam filu, trapial, fill üñüm wechulu, fey mu llükakey ñi che, fey ti trananaglu kay, fey mu fey trananagi ko mew, fey kiñeke fey challwakünuwingün. Femngechi femi kuyfi dungu. Fentren dungu rupay ta kuyfi, iñche petu kimniefiñ tati fütakeche kam feypikelu. Meli che müten monturki tüfa mew, fey epu fütakeche ka epu weche. Fey ti montulu tüfayengün, fey ti epu weche, fey mu fey wiño lleüturki pu che, kom che ta iñchiñ mülelu ta tüfa. Fey ti pu fütakeche kay, fey mu fey, fey engün fey wülniyngün kimün chumngechi ñi amuleael ta dungu, chumngechi ñi inangeael ta ina rume dungu. Femngechi mu ta kimniefiñ ta dungu ta tüfa iñchiñ. Fey ti pu kakeche kay ka wingkul mu wechulu, ka Trentren mu wechulu, fey kimngewelay chew ñi rumen. Layngün chi, mongeyngün chi, welu iney rume kimlafi feychi dungu, chumngechi felen yengün. Aquí hay dos fuerzas tremendas que nos permiten vivir. Y claro, esa es la fuerza también que nos permite estar unidos hoy día y de ir aprendiendo y de hacer bien las cosas. Ojalá no equivocarnos. Sí, para ordenar la vida en la naturaleza y en las personas. Claro, y esta madre tierra nos protegerá y nos entregará la sabiduría que realmente necesitamos. ¿Y qué pasó con los sobrevivientes de esta lucha? Bueno, sigan su camino. Más allá conocerán esa historia. Ahora lo único que quiero saber es qué pasó con los ancianos y con los niños. Oye, Ayinray, ese Trentren y Kaykay se dieron fuerte en la batalla. La gente debió escapar hacia los cerros. Yo habría hecho lo mismo. Además, le tengo miedo a las culebras. Sí, sí lo noté, pero aquí era la fuerza de la tierra y el agua ordenando el mundo. Feley, pichi wentru, feley. Fachantü doy kimimi wiya reke. Inange tami rüpü. Kinturüpünge. ¿Qué pasaría con la familia de los dos ancianos y los dos niños? Bueno, sigamos nuestro camino, Nahuel, y seguro que lo sabremos. Rakamchi newen mapu müley ñi yamngeael. La creación del mundo conocerás, muchas historias aprenderás, sabios de mi pueblo. ¡Ayinray! No era una culebra, Ayinray, era solo una rama. ¿No ves que es solo una rama? Disculpa, Nahuel, creí que era una culebra. Aquí encontraremos lo que andamos buscando, Nahuel. ¿Quién sabe, Ayinray? Hasta ahora hemos tenido harta sorpresa. Ahora lo único que quiero saber es qué pasó con los ancianos y con los niños. Estamos cerca, Nahuel. La creación del mundo conocerás, muchas historias aprenderás. Sabios de mi pueblo las relatarán. Otra visión del mundo descubrirás. Mari, mari. Mari, mari. Faw mew müley fillke kimün, pichi wentru. Ñawaymi, yamaymi tañi pu wünen. Estoy segura que estamos cerca. Eymi fentren newen, weychafengeymi. Kuñiwtukuwaymi. Ven, Nahuel, te dije que era por acá. Mari mari, lamngen. Mari mari. Mari mari, lamngen. Mari mari. Los está esperando, lamngen. Kümey may tamu akun. Mira, pichikeche. Akulün witran, Aliwen. Witran? May, akulün. Chalikünufin. Mari mari. Mari mari. Mari mari. Wangkutufi, wangkutufi. Eymi ka wangkutufi. Ürkülepelaymün. Chi matetuy. Este es el regalón guardián, Paplepan. Él también le gusta escuchar historias. Y entonces, después de la batalla de Trentren y Kaikai, ¿hubo sobrevivientes? ¿Y qué pasó con esos sobrevivientes? Femngechi ürke llemay, pu pichikeche, rupalu feytichi füta mangin, pingey, kewalu ta Trengtreng engu Kaykay, fey ta meli che müten monturke pingey, epu füchakeche ka epu wechekeche, kushe engu fücha pingerke. Feychi wechekeche, fey üllcha engu weche pikiyiñ ta iñchiñ mapuchengen. Fey engün ta meli che reke ta montuy, rupalu feytichi füta mangin. Fey engün ta meli che reke ta montuy. Feytichi epu fütakeche kay, fey ta fentren kimün ta nierkingu feyengu, fey kam fücharkelu engu kushe ürke kafey. Fey ta fentren kimün ta nierki, fey ta wülnerkelu feychi kimün feytichi epu wechekeche ka montulu. Feymu ta meli ta monturkingün, femngechi ta amulerkealu taiñ mongen ta iñchiñ, afürkenolu ta iñchiñ taiñ mapuchengen, feymu ta meli monturki. Fey ta, welu müte kimlayngu feyengu ka, fey kam wechelerkelu. Feymu ta müli ta feytichi epu fütakeche, ka fey ta wülnielu ta fentren ngülam, fentren kimün. Fill kimün ta müli taiñ mapuche mu ta iñchiñ. Müli ta palin, müli ta koyag, müli ta machitun, müli ta ngillatun, müli ta eluwün dungu, müli ta kamarikun, müli ta mafün. Fill ta müli ta iñchiñ püle taiñ mapuchengen. Feychi kimün ta nerkingu feyti epu fütakeche, feymu ta wülneturkelu feychi kimün engün. Wechekeche ta llownerkelu, ka feyengu ta nerpule ta püñeñ engu, fey ta ka femngechi ngülam ta wülnerkelu. Wechekeche, fey ta piwiyiñ nga fentren püñeñ ta nerkelu engün. Domo ta rumeñma ta falirki ta iñchiñ mapuchengen, fey ta yenerkelu kom ta dungu, wünelu mu, ruka mu, nerkelu kam püñeñ, fey ta kimelnerkelu ta pu püñeñ, ngülamkaniefilu, eluniefilu ta kom kimün. Matetuaymi, lamngen. Lüflayaymi, areli ko. Feymu ta fey fewla llemay feliyiñ iñchiñ taiñ mapuchengen, rumeñma ta trokitunekefiyiñ feytichi meli che. Llellipun mu kam üytukelafiyiñ, fill mu ta üytunekefiyiñ feytichi meli che, feymu kam feyentuletulu ta iñchiñ. Ngillatun mu ta elchen kushe, elchen fücha pikiyiñ ta ngillatun, elchen üllcha domo, weche wentru ka pikiyiñ. Chew püle rume ta amuyiñ iñchiñ, tripayiñ fey püle, chem dungu rume ta nielu ta iñchiñ, wünelu mu ta üytukünukerkefiyiñ ta feychike che. Feymu nu anta amuliyiñ taiñ mongen ta iñchiñ, femngechi ta afürkelayiñ taiñ mapuchengen ta iñchiñ. Iñchiñ dungu, pu pichikeche, chillka mu ta mülelay, mülelay ta lifru mu. Re longko mu müten ta mülerki, feychi feyentun ta nieyiñ ta iñchiñ. Kake feyentun ta nelay, feychi feyentun rumeñma ta müliyiñ tañi falilafiel, ñi ngoymanoael ta iñchiñ taiñ mapuchengen. Rumeñma ta kom dungu, kümeke dungu ta müli ta iñchiñ püle taiñ mapuchengen. Welu fachantü antü müte feyentungewelay feytachi feyentun. Rumeñma ta ka feyentun ta konpay, wingka püle ta küpalu, fey mu ta ngoymanietuiñ reke taiñ dungu ta iñchiñ. Lladkünngefuy kiñeke mu, welu may ta iñchiñ ta newentuletuiñ pu pichikeche taiñ mapuchengen, ta falilngetuael feytachi dungu. Fey mu no am ta amuliyiñ tañi feytachi mongen mu ta iñchiñ. Kom pichikeche femfule, ta kaletuafuy taiñ mongen ta iñchiñ, taiñ mapuchengen. Femngechi ta pileken ta iñche, rumeñma ta ayüwün tamün akun ta feytachi ruka mu. Feychi dungu ta piwayiñ pu pichikeche, pewmangen ta küme miyawaymu, küme amutuaymu ta ruka mu. ¿Felelay kam, pichikeche? Feley. Chaltumay, papay. Chaltumay. Pewkayal, Ayinray. Pewkayal, Nawel. Küme putuan, pichikeche, memoria tami kom pu che. Pewkayal, pichikeche. ¿Quiénes son los ngen y dónde están? Akuy tami rüpütuam, Nawel. Müleay tami iñey dungual, rutulmi chem ta kimal. El hombre siempre debe proteger su tierra, su familia y la naturaleza. Sí, Nahuel, el hombre, pero también la mujer. Bueno, sigamos nuestro camino y sepamos sobre los ngen. Chew püle rume ta amulmu, femngechi ta feypienew kiñe kushe pülli piaymu, femngechi feyentun ta nierkeiñ taiñ mapuchengen piaymu, chew püle rume ta amulmu. Yewentukulayaymu, yewentukulayafimün ta iñchiñ taiñ mollfüñ, witrañpüramnietuafimün. Kom ta newentuleiñ tati, tañi afnoael tañi mapuchengen, tañi afnoael tañi mollfüñ ta iñchiñ, turpu ta amulerpualu tañi mongen ta iñchiñ. La creación del mundo conocerás, muchas historias aprenderás. Sabios de mi pueblo las relatarán. Otra visión del mundo descubrirás. Estás muy pensativa, Ayinray. Sí, pensando en todo lo que hemos aprendido, Nahuel. Y ahora a conocer a los guardianes de nuestro mundo. Los ngen. Ya sabremos más, Nahuel. La creación del mundo conocerás, muchas historias aprenderás. Sabios de mi pueblo las relatarán. Otra visión del mundo descubrirás. Pensándolo bien, el lago debe tener un guardián. Yo creo que todo este lugar debe tener un guardián. ¿Queda mucho por llegar? Yo los dejo acá y ustedes siguen su camino. El sendero lo llevará al bosque. Llellipun mew rupayaymi mawida mew, pichi wentru. Permiso para pasar por aquí. Feley, pichi wentru, feley. Nahuel. Siento una presencia. Sí, parece que es la fuerza del bosque. Sí, pero parece que hay algo. Vamos nomás. Mari mari, weche. Mari mari. Mari mari, lamngen. Müna küpa pewküfi, ilümngefi welu pewiiñ fachantü. Küme antü wüli tüfa, fey nütramkaiñ küme müch, pewaiñ fapüle tüfachi mawida. Ngen mülelu ka ngen mawida, ka müli illüm, fey fachantü küme femngechi nütramkawaiñ. Felepe may. ¿Y qué son los ngen? Vamos a ir a un lugar de mucha energía, muy especial, y ahí le voy a contar qué es lo que es el ngen. Este lugar es muy especial y tiene un nombre, se llama wingkul. Y nosotros los mapuches aquí celebramos siempre cada 2 años una ceremonia que se llama ngillatun. Es como una rogativa para el bienestar del lago, que haya árboles nativos, que haya pájaros y haya visita también. Y justamente este lugar que se llama Wingkul, le contaré el contenido del ngen. Iñchiñ taiñ mapuchengen müli ta doy meli ngen, doy meli witran mapu püle. Femngechi müli ta ngen tuwlu pikun kürüf püle, müli ta ngen tripan antü püle weflu, müli ta ngen lafken püle mülelu. Ka müli tachi ngen willi kürüf püle weflu, fey nieyngün ta newen engün, ka nieyngün üy. Ka femngechi fey kam melingelu engün, welu ka femngechi doy fentrenngetuy, ka müli femngechi müli tachi ngen wingkul faw, müli ta ngen lewfü fey püle, ka müli ta ngen mawida, ngen üñüm, ngen kürüf, femngechi müli fentren wera ngen. Feymew ta fey müli ka itrofill am femngechi üy, üy mapu, üy lewfü, üy chew tañi müleken ngillatun, fentren ngen. Nieki ti ngen, nieki kiñe ta mulu longko, chumpiñ pingelu, nieki femngechi sumell, ka femngechi makuñ. Fey ta iñchiñ fey witranalwe pikefi, ka fey ti müli kiñe domo ta, tañi lamngen femngelu, ka femngechi kelü longkotulu reke, fey anchümallen pikefi tripay antü püle. Ka müley ti fey kelü longkotuli, fey ta dumpall pikefi, dumpall fey tripalu femngechi pun, amukerkey ina inawkütualu, fey ta wefrumeki che fey püle, kelü longko che, kelü longko, fey ka fey chumngechi, welu chaw fey femngechi chemnge, newe liwmanngelay, iñchiñ femngey müten. Femngechi fey ka fey kewakengün, fey ti küpalu pikun püle, fütalu kam, kangelu fey doy pichi kewakengün femngechi. Kiñe domo pemelufi, kiñe fey lewwi, kangelu fey lamngelu keliwi, kangelu fey pekuluwi. Fey ti wünelechi ngen fey ta witranalwe pingey, rume ülmen küpal, ngen lewfü, ngen lil, ngen kellew, ngen milla, ngen pañillwe, itrofill am fey rume füta ülmen tüfachi ngen, pikun kürüf püle wefpay. Ka fey may müli tachi ngenngelu, domo pülengelu, anchümallen pingey. Wefpay chew tañi tripan antü, pewenche püle, feytachi domo. Müli yallemün che, yallemün kulliñ, ka mawida, femngechi müli tüfachi domo. Ka küpaley tüfachi ngenngelu lafken püle tuwlu, dumpall pinge. Fey ta ngen lafken, ngen challwa, ngen dollüm, ngen itrofill am mülelu lafken mew. Fey ta küme kelü longkotuli, diwmaniey tüfachi ngenngelu. Küpalu willi kürüf püle, feytachi willi kürüf püle küpalu, fey ta püllü am pinge. Tuwküley degiñ mew, miñche lewfü, miñche mapu, fey ta tuwküley kiñe fütra newen. Itrofill mülelu ka mülelu kam renü, feytachi ngenngelu tuwküley fey püle. Ka tüfachi tuwlu fey püle, miñche mapu püle, fey tañi newen ka femngechi fey kelluniey tañi kom pu che küme femngechi feleal. Femngechi tati iñchiñ che fey kuyfi kam mülekelu fütrake che rume kimlu, fey piam dungu, epew dungu, apew pikiñ fapüle, fey ta ka feypitukefiñ pichike wentru, pichike domo, lamngen, fey femngechi kimngekey rumel ta che dungu. Femngechi nütramkay fachantü, ka femngechi nütramkakey. Feli. Fewla amuan tüfa ka pewkeyean. Pewkeyean. Fewla amuan tüfa ka pewkeyean. Pewkeyean. Kiñe kutoy pewkeyean. Todos los lugares que hemos estado, de verdad que tienen su ngen. Es más, todos los lugares en que vivimos tienen su ngen. Ka femngechi fentren trokiñ mapu yamniekelay. Sí, debemos respetar. La naturaleza tiene su fuerza, pero muchas veces ni la vemos ni la respetamos. Abuelo, viniste a buscarnos. Sí, mi niña, a buscarlo para contarle la última parte de esta historia. Tú, mi niña, tienes antepasados que fueron pelon. Tienen visiones de futuro y sueñan. Y tú, Nahuel, en tus antepasados tienes a weychafes y a kimche. Las voces que escucha son del püllü, que te acompañan y que te dan consejo. Y mientras Lorenzo nos despedía, nos pudimos dar cuenta de todo lo que aprendimos de nosotros mismos. Todo lo que les contamos no solo fue una aventura, sino que también aprendimos que nuestro pueblo tiene una cosmovisión. Es una forma de ver el mundo y de vivir en él desde hace muchos siglos atrás. En esta forma de ver el mundo hay respeto por la vida, por la naturaleza y por los espíritus que nos acompañan. Por lo tanto, aprendimos que debemos ser responsables como personas y con la Ñuke Mapu, de aprender y conocer la historia de nuestros abuelos y abuelas. Y también somos responsables de enseñar y contar a otros este conocimiento para que no se pierda. Estamos orgullosas y orgullosos de ser mapuche. ¡Marichiwew! Marichiwew! La creación del mundo conocerás muchas historias, aprenderás. Sabios de mi pueblo las relatarán. Otra visión del mundo descubrirás. ¡Ayinray! ¡Ayinray, Ayinray, llegamos! Es por acá. Nahuel, ¿quién será esa persona? Tranquila, Ayinray, quizá es la persona que tenemos que encontrar. Iñche Joel Maripil, rüf ta kuyfi, triparki lafken. Kom tüfachi mapu aporki ko mew. Ti fütake wingkul fey, fey mu fey mülerkey kiñe füta filu. Feychi filu fey ta Trengtreng pingekerkey. Lafken mu kay, iñche lafken mu mülekefuy kiñe filu, feyti filu fey Kaykay pingekefuy. Ñeiñ pichi wentru. Mapuchengeiñ, pichi wentru. Rume kümey ñi kintungeael taiñ ngen ta iñchiñ. May may kompu pichike domo. May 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 kompu pichike wentru. May may. Chumleymün? Che kafe, che mole, ngelay dungu. Ngelay dungu? Feley, küme dungu ta. Bien, pichike lamngen. Como conversamos la clase pasada, ¿recuerdan? Estuvimos hablando de nosotros los mapuches, que aparte de tener miles de años de existencia en nuestro mapu, también tenemos una cultura, una cosmovisión, una filosofía de vida que es propia de nosotros. ¿Feley? ¿De dónde venimos los mapuches? ¿Cómo se formó nuestro mundo? ¿Alguno de los que está acá saben de dónde venimos según lo que nos han enseñado? ¿De dónde venimos según lo que nos han enseñado? Bien, necesito dos voluntarios o voluntarias que realicen una investigación sobre la creación del pueblo mapuche, para luego esa información compartirla aquí con sus lamngen del curso. Iñche, lamngen. Iñche kafey. Recuerden que los ancianos saben mucho. A ellos pueden preguntar. No olviden de saludarlo en nuestro mapudungun. Esto va a ser un poco difícil, Ayinray. Sí, Nahuel. Mientras más tiempo pase sin que sepamos, más difícil será, porque no siempre nos preocupamos de nuestra cultura. Tienes razón. Entonces te espero en la mañana, Nahuel. En la noche le preguntaré a mi abuelo. La creación del mundo conocerás, muchas historias aprenderás. Sabios de mi pueblo las relatarán. Otra visión del mundo descubrirás. Mamá, ¿dónde está el abuelo? Necesito conversar con él. Ya es tarde, hija, debe estar en el fogón. Mari mari, pichi malen Ayinray. Juan, cópele. Muday to afi mi Ayinray. Yoko. Kümerkey tami muday tati, laku. Feley may. Laku, necesito preguntarle por la historia del origen de nuestro pueblo. No sé por dónde empezar, laku. Qué bueno que quieras saber de esto, mi niña, porque ya poco o nada se sabe de esta historia. Pero no vas a encontrar nada escrito, porque en nuestro pueblo nuestras historias son habladas. Lo único que tiene que hacer es salir al camino, caminar, caminar, y cuando encuentre alguna persona, es detenerse y escuchar. Vaya, vaya, mi niña, con respeto y cuidado. Conozca el corazón de tu pueblo mapuche. Mari mari, lamngen. Mari mari, lamngen. Me atrasé un poco. No importa. Qué bueno que llegaste bien. ¿Y si no encontramos a nadie en el camino? Yo confío en mi abuelo. Si nos dijo que camináramos, eso haremos. Este lugar es maravilloso, Nahuel. Nahuel, mapuchengeael, müley ñi yamngeael ñuke mapu. Lelinge. Nahuel, fütra wentru, küme adkülelu. Este lugar es maravilloso. We, mari mari. Mari mari. Mari mari. Iñche Elena Colihuinca pingen. Fey ta püle pepayafin pipen tati, fey mu trekakünun tüfa püle. Kümeyawimu ka. May. Kümey, ¿kamapu küpaymu? May, kamapu küpaymu. Fey ürke. Qué bueno que la encontramos. La andábamos buscando. Dew ta pemun ka. Kümey dungu pu. Ñaña, ¿y por qué estoy en este lugar y con esta vestimenta? Todas las mujeres mapuche se ven lindas con esa ropa. Yafü, fey ta ta yafü tati. Re famngechi ta tukungekelay. Fey ta mu ta yafüluwki ta che. Küme miyawki. Wesa kürüf ta famngechi famtripaki. Feymu, femngechi mu, fey ta aselkawki ta domo. Kiñe piam ta kuyfi, tuntentuchi ta tripantu mew, fey tachi mapu mew ta chem no rume ta ngekelafuy. Chem no rume. Chem no rume. Welu pültrüpültrül reke kürüf mu mülekerkefuy ta fentren pu pillan, fentren püllü. Feymu ta mülefuy ta ka ñidol püllü. Fey ta ñidolkülelu, fey ta chem pin ta kisu, fey ta kom feyentun. Welu fey ti pu konalelu reke, fey ta ayülayngün. Feymu fey ta trawüluwingün, rumeñma ta wesalkaleiñ pingün, iñche ta feyentuwelayafiñ tati ñidolkülelu pi. Ka nütramkay tiye püle fey ta iñche ta ka feman pi. Feypimi fey tati ñidol püllü. Femlu fey ta lladküy tati ñidolkülelu, longkolelu tati. Rumeñma ta lladküy. Trawülafimi pingey ta kiñe. Kom trawülafimün tati pi. Iñche ta dunguafin engün pi. Fey ta trawülngeyngün kom. Welu ka müley fey ta fey ti feyentunu, iñche ta amulayan, feyentulayan. ¿Chumal am iñche re feyentulealu müten? Iñche ta ka ayün tañi mandayal pi. Fey ta kom wimakangey, kisukentu mentron tati, fey ta pünokangey, tofkütungey, rumeñma fentrenngelu am fey ta kiñe fütra mentroleyngün tati fey. Fey wüla fey ta ka kiñekentu ta lefmawingün, kiñekentu ta fey ta rüngayngün reke ta fachi mapu. Feymu fey ta tripay tati fütake wingkul tati. Feymu ta tripay ta fütake, fewla ta deyiñetuyngün ta kiñeke. Feymu fey ta rakiduamkülewi tati ñidol, pi, fey ta adkintuy famngechi. Kintuy llemay ta chem am müleay ta mapu mu pi. Wellilelayay pi. Fey ta perumey ta kiñe pichi wangülen rumeñma ashentuwküley, famngechi pültrülelu reke tati. Fey ta nümefi famngechi. Feymu fey ta ashelkafi, sofafi reke tati, dewmafi kuwü mu. Fey ta llangkünagkünupafi ta mapu. Llangkünaglu reke fey ta we, fey ta müleay ta mapu mu puay ta tüfey pi. Fey ta pichintu ta tranalewe. Fey neperumelu fey ta adkintuy tañi wallon mu, allfüy tañi namun, re kura mu ta pünoyawlu kay tati, mollfüy. Wiñokintulu fey ta, fey ti chew ta müley tañi mollfüñ,